Ме вот учӧтнам эшӧ кывлі: быль ли, не быль, важын ни эта вӧлӧм. Сэки тӧв абу вӧвлӧм таланьын. Ыджыт шонді абу и вешшывлӧма местаэзісь, пыр вӧлӧма мича да гажа. Быдмӧма сэк татӧн басӧк лапъя вӧр Парма. Олӧмась вӧрас зверь-пӧткапӧлӧс, отир эшӧ абу на вӧлӧм. Уна ли, етша ли чулалас кад, Пармаыс чужтас зонӧс. Нимтас сійӧ Пераӧн. Давным-давно на территории наших земель, около 1000 лет назад, когда наши уральские земли были покрыты лесом, очень много водилось в этих лесах дичи. В реках и озерах, которые находились на территории нашего Гайнского района, было очень много рыбы. И в те времена люди занимались в основном, добывали себе пропитание с помощью рыбалки и охоты. И славились в это время наших в лесах на Парме два брата, Пера и Мизя. Пера-богатырь вместе со своим братом любили в детстве играть, у них была любимая забава. Они перекидывались камнями, огромными валунами через реку Лупью. И один из этих камней соскользнул у Пера-богатыря и упал в реку Лупью. Он до сих пор находится и виднеется в этой реке. Так как Пера-богатырь был защитником народа коми-пермяков, он охранял, помогал им, избавлял их от различной нечисти, помогал справляться с бедами. Кто не мог лесовать, ходить на охоту, он помогал пожилым людям добывать себе пропитание. Ну и так как он был богатырь, он очень большой, сильный человек, и у нас есть в экспозиции вот такой вот предмет, как лапоть Перы-богатыря, так как он был очень высокого роста, около 2 метров, и вот такой вот считается, что у него был размер обуви. Так как Пера-богатырь стал охотником, здесь выставлено вот такой предмет, охотничья накидка, кожаная накидка, называется она лузан. Очень много легенд и преданий, которые передаются из уст в уста. Они сейчас написаны в книгах, описываются все легенды, которые ходят про нашего Пера-богатыря. Одна из легенд говорит о том, что люди, когда отправлялись на рыбалку, они ставили сети, те же самые ловушки, вот морды устанавливали в реках, и водяной Вакуль, он мешал людям добывать эту рыбу. Коми-пермяки очень страдали от его нападок и решили обратиться к Пере. Он решил справиться с водяным. И вот первым нырнул водяной. Он нырнул и вынырнул очень-очень далеко, его было еле видно. И следующим должен был нырнуть Пера. Но он нырнул и немного схитрил, обманул водяного Вакуля. Он вынырнул, сразу пошел по берегу реки и снова нырнул, и вынырнул уже дальше, где стоял водяной и ждал его. И вот тогда он сказал, что: «Пера, ты победил», и наш Пера-богатырь отправил его жить на озеро Адово. Гаинскӧй музейись уджаліссез ӧнӧдз видзӧны тӧд вылын быдкодь легендаэз да преданиеэз Пера-богатырь йылісь. Тӧдсӧтӧны ныкӧт посёлокись учӧтжык оліссезӧс да гӧссезӧс. А пондӧтіс ассис удж Гаинскӧй краеведческӧй музей эшӧ 1959 годӧ. Медодзза экспонаттэзӧн лоисӧ быдкодь важ керку гӧгӧрись торрез, кӧднӧ ӧктісӧ школаись велӧтчиссез. Ӧні эта гажа да тӧдмӧтана местасӧ радейтӧны кыдз учӧт, сідз и ыджыт. Музейын позьӧ мунны квать отдел пырйӧт и тӧдны уна интереснӧйсӧ. Татӧн висьтасясӧ и гаинскӧй мулӧн богатствоэз йылісь, осьтасӧ секреттэз, кыдз нійӧ отир пыртісӧ оланӧ. Археологическӧй да религиознӧй памятниккез нуӧтасӧ гӧссезӧс чулалӧм кадся оланӧ. А музейлӧн уджаліссез интереснӧй висьттэзӧн отсаласӧ тӧдсасьны тӧдтӧмкӧт. В 2012 году у нас собралась делегация, и мы отправились в экспедицию в Мысы на родину Перы-богатыря, так как нам стало самим интересно, где же жил Пера-богатырь. От Мысов до Мэдгорта 5 километров, мы пошли туда пешком. И вот мы подошли как раз вот к этому месту, вот эта опушка, за этим лесом находилась как бы так называемая могила Перы-богатыря. Пӧрись йӧз висьталісӧ, што сія пӧ вӧлӧма ӧддьӧн ыджыт ростӧн, коккес вӧлӧмась 1,5 метра. Татӧн сылӧн похороненнӧйсӧ, татӧн вӧлӧма керкуыс сылӧн, кытӧн сія олӧма. Татӧн вӧлӧма погреб, хранитӧма черияй, видзлӧма. А в окружности сылӧн вӧлӧма ров, што кыдз сія безопасность. Потом Надежда Прокопьевна нас повела уже на кладбище в Сойге. Казалось бы, что можно было посмотреть на кладбище, да, кроме могил? И Надежда Прокопьевна обращает внимание на сосну, вот эту сосну. А эта вещая сосна, как называют ее местные жители, видите, она сейчас стоит такая сухая, вся такая, она очень такая толстая, ее трудно обхватить. И по воспоминаниям местного жителя Лесникова Ивана Абрамовича, он участник Гражданской войны, Отечественной войны, он рассказывал, что когда-то на кладбище стояло три сосны. И когда упала первая сосна, началась Гражданская война. Когда упала вторая сосна, началась Великая Отечественная война. И вот эта сосна стоит, то есть как бы люди местные ходят, посматривают на нее. То тыдалӧ из, кӧдӧ чапкӧма Пера Богатырь. Мачӧн вӧлӧм орсӧ. Сія чапкӧма, сія усьӧма ю шӧрас. Вӧлӧм кылтӧ Степан Великопермскӧй. Изыс вылӧ пуксьӧм, кылтӧма. И сія вӧлӧма ӧддьӧн сьӧкыт и вӧйӧ. Сія сійӧ кольӧма, вот этчӧ Мӧдгортас, пуксьӧм мӧд из вылӧ и кылтӧма Пернаягӧ. Мунӧма по реке Лупья ӧтчӧ, в Кама. Ме чужи Мысын, вот, но миян, кыдз шуисӧ раньше, Нӧрысын, вот, в 51 году. Конечно, быдмима ми ӧддьӧн сьӧкыта, но поскольку свет, немыс эз вӧв, конечно, ми при лучине ещӧ, ме помнита, быдмима, вот. А потом лоис миян сэтчин 61 году лесопункт. Вообще-то деревня Мысы, сія недалеко, не ылын, можно шуны, речка Лупьясянь. Кытӧнкӧ метров 800, наверное. Сэтшӧм бур, высокӧй местаын. Вот. Ӧддьӧн басӧк, кругом вӧр, поля. Кӧркӧ жӧ все поля не пустовали, миян сэтчӧ и кӧдзисӧ, и садитісӧ. Вот. Ставыс вӧлі асланым. Сдавали даже государстволӧ. Учасянь кывлыта Пера Богатырись? Конечно. Пера Богатырсӧ ме кывйи, кӧр меным вӧлі лет, наверное, 6-5. Вот. Сэк ми вежаньӧкӧт, вежаньӧ — это, значит, крёстная мать. Вот. Видимо, и ухаживали баляэз вылын. Баляэз вӧлісӧ голов, наверное, 150, колхознӧй. Вот. И ми нійӧ, значит, это, обслуживали, караулили около речки Лупья. И вот сэк сія вӧлі ми пуксям, кӧр стадо, сія соберутся, некытчӧ оз пышйӧ, ми видзӧтам, чтобы вӧрӧ некытчӧ оз пышйӧ. Вот сія мем сэки висьталіс, что вот миян ӧддьӧн сэтшӧм достопримечательность бур эм, это миян, значит, вот, родина татӧн Пера Богатырлӧн и Мизялӧн. Вот. Нія кык вон, олісӧ нія Мӧдгортын, это 5 километров миян Нӧрыссянь до Мӧдгорта. Вот. Ӧддьӧн нія вӧлісӧ трудолюбивӧйӧсь. Вот. Видзисӧ пода, муэз быдӧс гӧрисӧ, кӧдзисӧ. Вот. Свободное времясӧ занимайтчисӧ нія охотаӧн, рыбалкаӧн. Вот. Ӧддьӧн нія любили охотиться и рыбачитны. Вот. И ещӧ вот самое главное, это мый, нія ӧддьӧн любили ассиныс народ. Некӧр нія в обиду не давали. Вот. Вӧлісӧ ӧддьӧн сильнӧйӧсь, особенно вӧлі Пера сильнӧй. Сія вӧлі иззэзӧн орсӧ кыдз мачӧн. Но ещӧ мый мем висьтасьліс вот вежаньӧ, что кӧр вӧлӧма ыджыт война, и кӧр Перемыс вылас нападали, вот, Пера Богатырыс и Мизяыс кык вон мунӧмась на защиту, вот. И нія лямпаэзӧн, вот, до Пермита за два дня локтӧмась. И помогли, значит, сохранить Пермь, вашӧтны разбойниккесӧ, когда напали на Пермь. Гаинскӧй му ӧддьӧн, конечно, вӧлі знаменитӧй кӧркӧ, это богатство миян вӧр. Вот. Вӧр ӧддьӧн уна. Миян леспромхоззэз вӧлісӧ, семь леспромхозов уджалісӧ. Вот, и ӧддьӧн, значит, сія знаменитӧй вӧрӧн. Но кроме вӧра, конечно, миян знаменитӧй это прекрасные места, бора. Вот, ӧддьӧн уна миян на Каме, вот, Кама тоже прекрасное место. Вот, Камаын ӧддьӧн уна чери всякӧй, вот. А вӧрын дичь уна, вот. То есть ягоды, грибы. Гайны, ме думаю, пондас и дальше развиваться, процветать. И вот, и пондам ми олны всё лучше и лучше. И шоныт, и гажа эта странаын. Вылын мыссэз, керӧссэз да гажа вӧррез, сӧстӧм юэз да басӧк тыэз, цветитан видззез да веж ыббез, а сідз жӧ городдэз да посаддэз. Ыджыт богатствоэзӧн тырӧм край. На широких крыльях песни унесу вас в край преданий. Пусть слова мои, как зёрна, в вашем сердце прорастают. Есть запев у древних песен, есть начало у народа. Как велел обычай предков, так и жили, бедовали, и костёр горячей пляской духов ночи отгонял. У вождя народа Пама и лесной ведуньи Певсин юный богатырь родился. Удивлялись люди чуду, рос ребёнок на глазах, силой спелой наливался. Будет в племени добытчик, будет племени защитник, не погаснет ночью зимней пламень очага весёлый. И младенцу дали имя, что во славе с ним пребудет и его переживёт. Кудым! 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 Коли надо, был охотник. Никогда в лихом азарте ни на зверя, ни на птицу лука он не поднимал. Донесла молва лесная весть о силушке Кудыма. И назвали его люди Кудым-Ош. А это значит богатырь Кудым, медведь. Порешил совет старейшин Ошу быть верховным памом всех родов чудских соседних и просить его на север свой поход теперь продолжить, чтобы привести к согласью волю всех племён уральских, чтоб добро нести соседям, а во времена лихие руку помощи подать. Смотри, смотри в пламя, богатырь! У великих камней Тосемь и Ялпынг-Нёра живёт народ манси. Мудрый вождь Маньяус прячет в своём чуме дочь Хесте. Хороша она, как цветок весенний горадзуль, глаза, как спелая черника, волосы, как мех бобра, щёки орошены малины соком. Если породнишься с манси, Хесте родит тебе богатыря сына. Будет сильным и живучим род твой, но сватовство твоё будет нелёгким. Получишь то, что желаешь, если не испугаешься. Если не испугаешься. Если не испугаешься. С чем пришёл ты к нам, Кудым-Ош? Вождь Маньяус, отдай мне в жёны красавицу Хесте. Если чужеземец пришёл посмеяться над моей дочерью и над моим позором, то есть ещё место на частоколе для женихов, что отказались от неё. Ну что ж, смотри, богатырь. Получишь то, что желаешь, если не испугаешься. Если не испугаешься. Обманывает меня страшное обличие. В глазах душа светится. Вождь Маньяус, я беру твою дочь в жёны. Горадзуль, цветок весенний. Спасибо тебе, суженый. Ты разрушил проклятие злого Мейка. Я буду тебе верной женой. Будьте счастливы. Вышли люди из землянок и взялись за топоры. Где течёт в раздолье Иньва, выросла столица Пармы, город славного Кудыма, городище Кудымкар. В семье славного Кудыма богатырь родился снова. Будет в племени защитник. Это Пера-богатырь. Если вас любовь согрела, если смелость покорила, людям сказ мой передайте, слушать новый приходите. Татар хатын-кызларына гына хас матур сыйфатларны Ходай аңа мулдан биргән. Аның белән сөйләшкән саен татар теленең матурлыгына, бай булуына сокланасың. Сүзем Пермь милли тикшеренү политехник университетының Лысьва филиалында укыту-тәрбия эшләре буенча директор урынбасары булып эшләүче, 20 елдан да артык Лысьва татар милли-мәдәни үзәген җитәкләүче Зәмирә Мухаева турында. Мине кечкенә чактан, бала чактан ук менә теге татар рухлы итеп тәрбияләгәннәр. Әти-әнием дә, әбием дә. Шуңа күрә минем бөтен эшчәнлегем менә телгә хезмәт күрсәтү белән бәйле. Бездә бит төрле милләт вәкилләре укый. Татарлар да, чуашлар да, азербайҗаннар да. Ләкин үткәрәбез инде конференцияләр, «Диалог культур» дип атала ул, мәдәниятләр дуслыгы. Милли гамәли конференцияләрдә шулай ук үзебезнең телнең матурлыгы, Лысьва татарлары теле, Пермь татарлары теле турында сөйлибез. Кием-салым, аш-су турында менә бик күп мастер-класслар алып барам инде. Аннан соң менә хәзер югары уку йортында эшләсәм дә, барыбер мәктәпләр белән араны өзмибез. Моннан тыш, Зәмирә Әхнәф кызы җитәкчелеге астында университет базасында татар мәктәпләре, татар укытучылары өчен методик кулланмалар, татар теле һәм әдәбияты буенча китаплар нәшер ителә. Үзенчәлеге нәрсәдә бу методик кулланмаларның? Без этнокультур компонент кертәбез. Менә безнең максатыбыз күбрәк инде үзебезнең сөйләшебезне, менә диалект, җирле сөйләшебезне, җирле сөйләмебезне күрсәтергә, үзебез якта туып үскән, танылган менә әдипләр, шагыйрьләр, язучылар, рәссамнар, менә безнең балаларыбыз аларны белеп үссеннәр. 28нче сентябрьдә Лысьва шәһәрендә «Шауба татарлары тарихы, бүгенгесе һәм киләчәге» дигән темага үткәрелгән мәртәбәле чараны оештыруда да Зәмирә Әхнәф кызы якыннан торып катнашты. Биредә күп тарихчылар, укытучылар, иҗтимагый оешмада ныклы эш алып баручылар, яшьләр һәм студентлар катнашты. Мәртәбәле кунаклар Пермь край губернаторы администрациясенең эчке эшләр департаменты директоры урынбасары Анастасия Субботина, галим, тарих фәннәре докторы, бөтен хезмәтен Пермь татарлары тарихын, этнографиясен өйрәнүгә багышлаган Александр Черныхның да катнашуы конференциянең ни дәрәҗәдә әһәмиятле булуын дәлилләде. Милләтне милләт итеп санау өчен иң беренче белгеч, индикатор — тел. Без татар телендә, урта татар телендә дип әйттегезме, ничек? Урта диалектта. Урта диалектта сөйләшәбез, шуңа күрә без менә татар. Аның шунысын да онытмаска кирәк. Төрле чыгышлар, фикер алышулардан соң резолюция кабул ителде һәм аңа шундый тәкъдимнәр кертелде: милләтебез тарихын өйрәнүне дәвам итәргә, телебезне саклау, югалтмау өстендә эшләргә, һәр авылда музейлар оештыру, китап бастырып чыгару һәм башкалар. Конференциянең резолюциясенә шундый тәкъдимнәр кертелде. Һичшиксез инде сборник, китап чыгарылырга тиеш. Без инде филиалда бу эшне эшләрбез, электрон сборник һәм инде шулай ук китап бастырып чыгару мөмкинлеген дә инде карарбыз. Эшләрегез уң булсын диясе килә. Халкыбызның киләчәген барлап, үткәнен өйрәнеп яшәсәк кенә, без телле халык та, барлы халык та булырбыз. Шаубай елгасы балыклы, урманда гөмбә җиләк, бездә байлыклар җитәрлек, җыябыз чиләк-чиләк. Урал тавы куе урман, җәннәт торган җиребез, саф татарча сөйләшәбез, газиз туган телебез. Урал тавы куе урман, җәннәт торган җиребез, саф татарча сөйләшәбез, газиз туган телебез. 24нче сентябрьдә Барданың 4нче санлы балалар бакчасында «Мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләре эшчәнлегендә милли компонентны кертеп комплекслы тематик планлаштыру технологиясе» исеме астында узган край семинары да, һичшиксез, телне саклап калу һәм аны түкми-чәчми балаларга җиткерүне максат итеп куйды. Чарада Барда, Суксун, Пермь, Кудымкар һәм Кунгур районы педагоглары катнашты һәм ул мәктәпкәчә белем бирүдә этномәдәни компонентны үстерүгә багышланды. Семинар балаларның матур чыгышлары белән башланып китте. Пермь дәүләт университетының мәктәпкәчә педагогика һәм психология кафедрасы доценты Зоя Венкова Мәгариф министрлыгы билгеләгән бурычны бәян итте. В этом семинаре участвуют в первую очередь... Край семинарында беренче чиратта ике тел катнаша, бу коми-пермяк һәм татар телләре. Мәгариф министрлыгы тарафыннан барлык яшь төркемнәре өчен милли элементны кертеп, планнар кейсын эшләү бурычы куелды. Без сәнгать һәм музыка әсәрләрен, шулай ук баланы милли мәдәнияткә җәлеп итү бурычын да керттек. Бу семинар милли компонентны белем бирү процессын үз эченә алган материалларны эшләүгә багышлана. Чара кысаларында өлкән һәм әзерлек төркемнәрендә ачык дәресләр күрсәтелде. Балалар бакчасы педагоглары үзләренең эш тәҗрибәсе белән уртаклашты. Мондый чаралар балалар бакчаларында күбрәк үткәрелсә, без бик шат булыр идек. Чөнки балалардан, гаиләдән башлана безнең милләтебезне саклау, үзебезнең гореф-гадәтләребезне саклау һәм, әлбәттә, иң беренче үзебезнең телебезне саклау. Чөнки 14 телнең, дөнья күләмендә белә торган телләрнең берсе — татар теле. Менә аның белән горурланырга кирәк. Семинарда катнашучылар ярдәме белән Пермь дәүләт университетының мәктәпкәчә педагогика һәм психология кафедрасы доценты Зоя Венкова җитәкчелегендә мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләре өчен милли компонентлар җыентыгы булдырылачак. Киләчәктә әлеге җыентык тәрбиячеләргә үз эшчәнлеген тагын да нәтиҗәлерәк алып барырга ярдәм итәчәк.